Kayak dah. Mundur, mundur je, bos, mundur. Mundur je, bos, mundur, ke. Ayo, ayo, ayo. Jalan sana, sana. Jalan anak-anak. Dari belakang mundur. Duduk bentar ya. Pak, tadi si orang mundur. Mundur, mundur. Mundur, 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 deh. Ya, mundur, mundur. Ayo, geser, geser, geser. Ayo, lagi mundur, mundur. Kandang sabda obang lawan sabda. Lawan dewa demang lawan dari pancaran panemang lawan kali. Simang aku maring byomantara. Agelar aku Kala Rudra geni sakti. Agagelung, agagelung aku Siwa geni murti. Aneng netran Surya Candra geni. Metu geni mariwanten ikanang tungtunging lidah. Sang Hyang Rudra Murti Marana. Metu pedanian ing liang prasama. Lumampah aku maring catus pata. Sang Hyang Kawiswara saha nunggal bateni kanang katatwa. Ya Sang Hyang Kawiswara ni sadakala anumalik ikanang tatwa carita. Warnanen ari pawijilanira sira Walu Nateng Dirah. Sadakala sinameh wada lawan tatan Ratna Manggali. Ya kabarang muka ipun dira. Ri sedek ipun rikanang ingkang paruman. Ari pawijilan ira. Antian miparaya angrug punang sakti wisesanira Prabu Erlangga. Pramada kalagata krodanira sira, angrug Rateng Dirah. Kadiri raja. Om Dewa suksma parama acintya nirmala nama swaha. Om santi, santi.